Bures fas ja bures boahtin fas muitalus- ja lávlunboddui. Lemet Ánte, lei somá fas deaivvadit du. Seamma dutnje. Juo. Somá deaivvadit. Ja moai letne, Lemet Ánte, šaddan Mázes bajás ja letne dovdan unnivuođa rájes. Juo. Mun jurddašan dan ahte dalle go don ledjet unni, don lávejit munnje muitalit maid hui olu, don dalle veháš boarrásat go mun, lávejit muitalit munnje olu muitalusaid. Ja don ledjet hui lihkolaš go besset iežat eatni ja áhči mielde ealu lusa. Sáhtát go muitalit ovtta muitalusa dalle go don galget du áhči mielde ealu lusa? Dan mun gal sáhtán ja dat lei ain, mun lávejin átnut go áhčči han dávjá lávii vuolgit meahccái ja ealu lusa ja mun dieđus háliidin mielde. Mun ledjen hui áŋgir, álo galgen áhči mielde go vuolgá ealu lusa. Na lei go ovtta beaivvi, ii lean nu čáppa dálki, dat lei veahá guoldu ja áhčis ii lean nu várra nu miella mu váldit fárrui. Ja de dat lei bidjan álggos skutera, dat lei boares Elána, ja dat lei bidjan guorbmereaga, ja dat lei bidjan guoros reaga maŋimussii, ii go nu. Na, de boahtá áhčči vissui, lohká: Na, reaŋga, dál mii leat nu gearggus vuoddját. Ahá, mii vulggiimet olggos ja mun dieđus vázzilin áhči mielde maŋis dohko, galgen skutera ala čohkkedit, muhto dieđát Elána ii leat nu stuoris, nu áhčči logai: Manal dohko dan maŋit rehkii čohkkát. Ahá, mun de dohko mannen ja na, dat lei áhčči rávgit, Elána dalle lávii šaddat rávgit, ii sáhttán dieđus dušše čoavdagiin botnjastit, dat lei rávgit, rávgit nu vuolgá johtui. Na gal rávgii dan Elána ja dat gal stártii dakkaviđe ja juoigá ja vuodjá ja mun doppe čohkkán reagas ja na, de dat manai áhčči oktan dainna guorbmereagain, mun báhcen dasa čohkkát. Ja dat leigga juo etniin šiehttan ahte go skutera jietna gullo mannamin, de galgá boahtit olggos. Na juo, eadni boahtá ja mun das čohkkán ja čierostuvan. Mus lei hui váivi go, ii go nu, mun liikon meahccái ealu lusa vuolgit ja in ge beassan ja das dal čierun ja eadni lohká: Huff, mii dal lea, mánážan, bártnážan? Na, oainnát mun lean báhcán dušše čohkkát dás reagas. Ja eadni lohká: Ii han dohkke, áhččát lea nu boarásnuvvan, ii leat várra albma láhkai čatnan dan reaga. Ja dan rájes mun lean mearridan ahte álo go rehkii čohkkedan, de manan iskat áissáid, leat go albma láhkai gitta dan nuppi reagas dahje skuteris ovdal go čohkkedan. Nie dat lei. Dat lei somá, muhto mun jurddašan na go gulan dien muitalusa ja de muittán du. Vuolgánduoddari, illu lea mielas, gulán de miesážii, ro-, rogamen. Vuolgge don maid mielde ja dii maid. Vuolgánduoddari, illu lea mielas,